Jupa purt'aniraki, jupasti presidenta de la promoción ukhamaraki, yasta khaysa provincia Pacajes, municipio de Calacoto, cantón Ulluma, comunidad Chacolla, uksa tuqita. Kullakita Sonia, aski jayp'ukipan arunt'asiñäni, jumankiwa. Aski jayp'ukipan, kullakita, hermana. Nayaxa akar purt'aniwaytwa, aka jilata vicepresidente. Nayaxa akar purt'aniwayta invit'iri taqi comunidad Playa Vinto, Colegio Playa Vinto, kunatixa jueves 18 de septiembre wakichasiniwa el solemne acto toma de nombre, promoción 2025, señor Vitargo Herrera. Na invit'iri taqi markachirinakaru, ukaru na jutawayta, hermanita. Waliki, kullakita, khaysan qhawqha yatiqiri, wayn tawaqunakis tukt'ayapxanix? Khaysan kimsa yatiqirikiwa. Ah, kimsa. Kimsa waynuchitunaka. Sutinakapasti Daniel Eliocaya Sarzuri, Luis Beltrán Benavente Sarzuri, Luis Fortunato Charcas Sarzuri, jupanakawa katuqt'awayapxani toma de nombre. Khitinisa padrino de toma de nombre, kullaka? Padrinoxa satawa señor Vitargo Herrera y señora. Waliki, kullaka, yasta jawillt'añäni khitinakarusa, familianaka, yasta jutapxaspa aka toma de nombre uksa tuqiru, kullaka, kunapachatsa qallant'ani, kunjamanisa, qhananchst'añäni programanaka, kunjamas wakist'ataski. Programas wakist'ataskiwa, chika ururu las 12 en punto, ukharu qallt'ani programa de acto toma de nombre. Ukat na invit'iristwa taqi markachirinakaru, comunidad Jupapani, Nasaqara, Wallatiri, Mallkuchus, taqi uka jak'an qamirinaka, ukhamaraki aka residentenaka, nas ist'asipxchi, uka compañt'apxitaspa, kuna jawillt'iris. Waliki, kullakita, kamsnacha markachirinakar, wayn tawaqunakar kamsnasa, aka toma de nombre katuqt'asina promocionaxani, ukatxa yatiqawinakampi sarant'askakpan sañäni, aywispacha ukharuki qhiparanchi yatxapxaraki. Waynanaka sarantaskañapakiwa, janiw qhiparañapakiti. Jichhax yatiqawipini taqi kunansi wakisi. Waliki, kullaka, jichhax kucharuskipt'añäni, mayni jilatampi, vicepresidente ukhamar phart'askaraki aka promoción uksa tuqita sasina. Jilata, arunt'asiñäni, aski jayp'ukipan. Walikiwa, aski jayp'upan, kullaka, jilata. Nanakaru aka suma katuqt'apista aka Radio San Gabriel, arst'asiñataki, aka wayra tuquru mist'añataki. Wali agradecit'apxsma aka Radio San Gabriel, nayraqataru sarantaskapakma jumanakax wali ch'amampi. Ya, ukhamäkipansti nayaxa sañ muntwa, khaysa Colegio Playa Vinto, ukhamawa purt'anipta pä presidenta de la promoción, nayraki vicepresidente. Entonces, nanaka motivo utjiwa jawillt'awayañataki, aka 18 de septiembre ukuru katuqt'asiniwa jach'a acto solemne toma de nombre, khaysa Colegio Playa Vinto uksana. Entonces, ukatak jawillt'atawa, nanaka apnaqasiptwa kimsa zona, Jupupani, Playa Vinto, Mallkuchusi, pä jilanaka, pä kullakanaka invit'atawa, ukuru taqini qamart'añäni mä wawaki, y utjarakiw nanakanak costumbre. Chika ururu mä utjarakiniwa mä manq't'asiwi, mä almuerzt'awi, taqini, cuerpo chikuru purint'arakiniwa padrino de promoción, señor Vitargo Herrera Sánchez, y su esposa Celia Chura. Ya, niya jupanakax yatxaraki, y ukuru purt'anipaniw uka horaru sañäni ukham. Entonces, ukaki, ukham motivompiw akar purt'anipta, wayra tuq mist'añäni aka Radio San Gabriel uksa tuqita, sasaw makat'anitaski, kullaka. Waliki, jilata, ukhamatxa yasta, uksan kimsanikiwa suti katuqt'ani saptaw, jilata, kunatsa ukha juk'anikixa kurunakan yatiqir wawanakax? Ya, walikiwa, uka jiskt'amaxa, kullaka, khaysan janiw wayna jaqinakax qhiparxiti, tercera edad, kunakakiw qhiparxi, wayna jaqinakax ya ciudadarkamakiw jutxapxi, aka ciudadanaka, claro, nanakan utjaski wawanakax, allchhinakas walt'ataskiw, pero aksa jach'a ciudad uksarukiw jutawayxapxi, Kaysan tercera edad, ukanakaki qhiparxapta, ukatamaw ukhamaxi, kimsanik mist'aski promocionas, y colegiopacha waljitaniskarakiw, ukat, pero promocionax kimsakipi, jani ukhamirik nayrax, mä 15-ni, mä 10 mistuskirix, ukat kuwasa utjirinpi waynaqanak, y utharakirinwa vida, kaysan puqurinwa yapu. Nanak tuqun chaniw puqit yapu. Kun satupta uksana. Chanipini ukhun ch'uqix puqurinwa. Taqpachkas ch'uqñam, toda variedad, señor. Ukhun puqurin. Icha juyphi jutxix febreros, kun eneros, kunasas juyphintxaki. Nayra janipi ukhamirikan tiempo, ichax q'ala cambiata, turkatarakipi tiempo. Uka mä uka nanakar aynacht'aparakitux, no waynaqinakax. Yast nanaka mäk'a uywakikana uywasipta, uka salvasipkapitu, cha ukas walja ch'ama, walja, digamos, sacrificiomp uñt'añamaxaraki, uywa usunaka, mayj usunaka uñstawix, nayra janiw ukhamirikan, fiebres, ukanaka jan walt'ayxapitu, tiempo totalmente cambiataxa aka qhipa urunukan, ¿no? Ukatamaw waynanaka jutt'awix aka jach'a ciudadariaqa, nacionanakarsa anqa tuqinakar mist'awxap, ukhama kullaka. Uksanxa kunaka uywanaksa uywasipta, jilata. Nanakan mayormente utjiwa qarwa, allpachu, ukampi nanaka jakasipta, uka taqi kunatakis. Kumaki. Waliki jilata, ukhamatxa jawillt'añani markachirinakaru, familiares akankapxi, llaqha comunidadankapxi, jupanaka purt'anipxaspa, katumas de nombre ukuru, jilata. Ya, walikiwa, maya kutisampi jawillt'awiyaxa, jawillt'ataw, uka kimsa waynaw mist'askani, Daniel Caya Sarsuri, Luis Beltrán Benavente Sarsuri, Luis Fortunato Charca. Entonces, jupanaka yatiparakiw, uñt'aparakiw waynitunakar, entonces, ukuru jumanaka jutap kumpañt'iri, mayuru mä wawak qamart'awañani, ukham sasaw anchhita jawillt'awapxsma, hermanos de Jupupani, Playa Vinto, Mallkuchusi, tata autoridadarus arunt'awañ munaraktwa, jupax taqi ch'amampi irpxart'askakirakpan, nanakan uksan autoridad jilakata, uksarasip, entonces, tata jilakataru ch'amacht'awayañ munta, y walikirak tata jilakatax trabajt'karak, lusax janiw nanakan utjkänti, akampichaw postes posteasiski, San Evo, Cerro Muchero, niw uka nanakatak utjkänti, kayas, Chilempi ña qurpasipiniw ukax. Entonces, Hito 15, ukampi ya está, jak'aya, ukapi nixi, ukapi ya está, jichhamantas lusacha postïkapxarakiw, ukham. Jupanakar jawillt'awkirak, ¿no? Ch'amacht'asipxan tata autoridades, taqi ch'amamp sarant'ap, tata alcaldes apoyt'arakpan, tata alcaldes arunt'awañ munakirak, tata concejalanakar, nanaka, pertenece al municipio Calacoto, pero amsta p'iqiri, suti p'iqaranapin sañan, ukan qamart'asip nanakax, kullaka. Kunatsa kullakanaka ukuru jani promoción mistxapxi, kunatsa kimsa waynakixapxi, janit kullakanaka uksan utjxi, jilata? Kullakanakaw utjaskirakiw, pero no sé, kunatapin jana tukt'añ munxapchit, yaqhipani tukt'ayxapit, como chachanikixiw. Chachanamaki yast mistxap, kumakixiw, waynanakaw, como wali ch'amt'asam mistuskarak, janamaki icha tiempox wawanakax estudiot'añs munxasmacharakit, kunamasa, taykanakatak, awkinakatak estudiokaspa, ukham jamakirakiw mä qawqhanix amuyusxarak, hasta ruwatiw, jamakixiw estudiañaxa, no sé, como, mayja cambiaxaraki leyenaka, ukampi peor q'al fracasaskna, uk amuytha, yast wawanakar jan jawq'aña, jan tuqiña, nikun ukham, yast ukham, kunak jan nayrax educacionax jawq'am, yast tuqañ ukan, ¿no? Wali jasq'arañan directoras, maestros, awkis, taykas. Jichhax janiw, kamisma amigopäkaspas ukhamak tratoxani. Jani respeto, ni utjit respeto. Ukat fracasaskamaknax ukham amuyt, uka leyenak causamakiw q'al t'unjtastan, na ukham amuyta, uka partin. Jilata, ukatxa uka ley, uka kamachinakax turkaña wakisispata, aka llaqha presidente mantirimpi, aka educación tuqi jayatxa? Sí, uka educación, na siristu, sí, cambiañaspa, naya educasiyarakitwa, ni como, ni naya toda promoción tukuykti, tercero intermedio, señor, ukakit, pero uka waynanakay chaxani, como nayampis creo que compitkapaspat parece que ni, ina promoción bachiller como maquillaje, nayra fuerte en educación, ya, cumplían mamas, ya, aclurat, jan ukat, yasta chanchur kulgitsin, yasta qalanak itxaru ch'ullakayut sayayi, ukhaman kut jasq'arasiñ utan, yasta taqikuna phuqasin, yasta trabajo prácticos phuqañ, trabajo manuales kunakas phuqañ, todo, chaqani, ya. Jani phuqit nan, paniniski todavía, yuqitanak ja, ya, kuti chamistus. Kunasa mun, yasta trabajo, kunasa mun jan, colegio sarañ mun, sari, jan sarañ mun kit jan, kut janixa yawq'añ, janixa tuqiñ utjchiti, ¿no ve? Inay, ni, yasta. Ukay jan walix, ukat jamaknataki, ukanaka jan wali tuqu, jan waliru sarantaski, ukham nax amuyta, ukhama kullaka. Waliki jilata, yuspagaratatapuntanitamat, jichha tukt'ayañataki kamsasmas markachirinakaru, jilata. Ya, markachirinakaru, anchita taqiniru arunt'awiyaxa, anchita akama jayp'untkipana, jupanakax uywanakan purintkpacha uta tuqiru, jupanakaru jallallt'awi, jallallt'awañ muntwa sapaqat mayniru. Jupanakax nayraqat sarant'askapxakpana, uywanak kuyt'asisa, ukham sasin arunt'awañ munta, mä arunt'awi, mä jallallt'awi, jupanakaru purt'awañ munta. Kaysa jilanakar arunt'awañ munarak, ¿no? Qhururu, Wariskata, jupanakax nanak markarakiw, pero yaqha aylluxiw, pero narunt'apituw, ¿no? Na ex autoridad, jumanak sarnaqt'awarak. Entonces, uksanakarus arunt'awitu, qhawqhanita anchit ist'kapa aka Radio San Gabriel, kunakaru arunt'ataptawa, jilanaka, kullakanaka, waliki qamart'asiñani, sasina, ukampi tukt'ayrista. Jilat kullaka. Iwisanak jakthapt'asipxataw sañan, janir uyur anantkasin, waliki. Tiwulanakas wayuqakiriw. Sí, pues, kaysan tiwulanaka utji, puma sata utji. Ajá. Qullu chixaykut uka puma jan walipin mirantaskarak. Ukax delitoraki jiwayañax, ni jiwayañäkitchi, uka flora y fauna, o sea, no sé, ukaxa uka qarwanak, iwisanak ukanak lunthataptama. Qarwanak, ovejanakarum purintxi, hasta iwini manq'antasxarakix, uka, no le, ni kamachaña, yasta, le protegeraki, yasta, ni flora y fauna, ni hasta jiwayañäkitchi. Iwisata qarwata janili utjitama, manq'antata. Manq'antasxañ pagi, como, yasta, ukatak, yasta, uka, ni ku animalanaka, jan jiwayañ, kamaki. Waliki, jilata. Tukt'ayrista, sí. Waliki. Mankarus jallallt'awa, mä qhipuru jutkarakiñan, qhipuru nak parlt'kawarakiñan, kullaka. Ya, jalanikitaw jilata, jani chhaqasitat. Kullaka, ya, sun, ya. Amampirak. Tukt'ayañatak kamsasmas. Markachirinakar siristwa sarantaskakiñani, aka Bolivia markawisam q'ala aynacht'atakiwa, ¿no? Entonces, ch'amamp sarantaskakiñani, ¿no? Ukhamrak jallallt'awirista aka municipio Charaña, na uksatarakitwa, ukat ayllu Río Blanco, uka tuqinakan autoridadanakas, ukhamraki uksa tuqir jawillt'awirist, ¿no? Uksa tuqit kumpañt'iris, aka toma de nombre jueves jutapxarakispa, aka localidad Cobrevilla, Cotapalca, uksanakat jutapxaspa, kumpañt'iri, ¿no? Ukat jawillt'awirista, jupanaka sarantasipkaki, taqi ch'amampi, ¿no? Uywa chawayimpi, ukham ch'amañt'awirista. Waliki, kullaka, yuspagaratatawa. Ya, waliki, yuspagat. Sañani kullaka Nancy, pachakirakiwa. Claro que sí, ahora vamos a continuar dándole los consejos correspondientes.